สุสามเณรเจ้า จุตนจุองค์ กุวัดวาอาราม เจริญปอนมายังบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธา ต้านสาธุชนคนดีตังหลายเนาะ ป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า เมื่อเถิงเวลาบ่าย 3 โมงต๋อนบ่าย ก็มาปบมาปะกั๋นในรายก๋าน สารธรรมยามแลง ก็มาปะกับอาตมาภาพเก่ากระผม ตุ๊ลุงหนั่น ชัยวัฒน์ นาคเสโน จัดรายก๋านอยู่ตี้วัดพระธาตุดอยน้อย ต๋ำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ ปิ๋นความฮับผิดชอบบริหารเวลา โดยต๋นโตแห่งตุ๊ลุงเน่อ เมื่อเจ๊าตี 3 ก็มาปะกั๋นเถิง 5 โมง เมื่อแลงต๋อนบ่ายก็มาปะกั๋นบ่าย 3 เถิง 5 โมงเนาะ วันเวลาข้อมันใก้เด้ หลับได้ยิบตื่นเนี่ย ก็เดี๋ยวจะได้เข้ารายก๋าน แล้วก็ผูกทำเจ๊านึ่ง ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็ฟังกั๋นไป มันเข้าล็อกเนาะ คือเข้าตาง บางต้านบางคนก็ตึงไปไหนเนาะ อยู่กับบ้านกับจองโซนนี้นะ เอาไปผ่อตังน้ำต๋า หนตางก็โล่งลึ่งนะ ก็ฟังกั๋นแก่งอมแก่เหงากั๋นไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็จะขัดใจ๋กับตังป้อออกศรัทธาตี้เปิ้นนะ เปิ้นมีธรรมจั้นสูงเนาะ อย่างเปิ้นในแนวปฏิบัตินี่ ตุ๊ลุงก็ไปต๋อนตังนั้นนี่นะ คือแล้วนี่มาฟังเปิ้นโทรเข้ามา โอ้ โยมเปิ้นก็จางอู้ โอ้ ครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นก็อู้กั๋นไป ปิ๋นแนว มันซ้ำแบบไผแต๊ แนวปฏิบัติเปิ้นก็มี แนวอู้เรื่องน้ำเรื่องธรรมโล่นๆ ก็มี แต่ตุ๊ลุงนี่ก็เอาหาหน่อย เอานี่หน่อย แล้วสุดท้ายก็เฮามาเปิดสายอู้จ๋ากั๋นเนาะ แบ่งเบาภาระตุ๊ลุง หมายความว่าเฮาหื้อมีส่วนร่วมด้วยกั๋นนี่กะเนาะ ได้มาตักตายกั๋นหน้าใหม่ ปี้น้องอยู่ตังใด ก็แป๋งใจ๋แป๋งจิตหากั๋น เฮาโทร เฮาอู้กั๋นเนี่ย อู้อยู่บ้านฮุง อู้กับตุ๊ลุง ได้ยินว่าเมืองฝางหมู่เนี่ยเนาะ อันนี้ก็หื้อโอกาส ตุ๊ลุงหื้อโอกาสเนาะ ปิ๋นรายก๋านโลม ปิ๋นรายก๋านส่วนโลม ไม่เถอะ ฮังตุ๊ลุงนี่นะ ปิ๋นรายก๋านหน้าหมู่ ว่าอี้ก็ว่าได้ ตุ๊ลุงก็มีกำตึกเหมือนกั๋นเนอะ เก็บหันหน่อยนี่หน่อยนะ ก็ความจริงก็ติ่งไว้เหมือนกั๋นนะ ติ๊กไว้เหมือนกั๋นนะ สำเร็จก็เอาไหนมันเต้นไหนแอ้กะเนาะ ศรัทธาญาติโยม เจ้าว่าเข้ามาเถิงก็อู้หน้าใหม่ ว่าไปมะ อิ่มใจ๋ มันต้องเกมเหมือนกั๋นเนาะ อยู่ในสนามรบต้องมีอาวุธเนาะ ฉะนั้นก็เวลาตุ๊ลุงอู้ซ้ำแล้วซ้ำแฮง มีอันเก่านั่นน่ะ อันใดก็อันเก่าน่ะ ขอสุมากับศรัทธาญาติโยมตวยเนอะ ก็ฟังกั๋นไปเถอะนะ ตุ๊ลุงก็สรรหาปิ๋นนักค้นคว้า หมายความว่าบริหารสมองตวย ก๋านเฮามา ค้นคว้าอี้นะ สมองเฮาก็มันได้ทำงานน่ะนะ ตุ๊ลุงก็เลยว่า ขอหื้อมันห่างไก๋จากอัลไซเมอร์ อัลไซเมอร์เนาะ เอาละ ต่อไปเฮาก็จะมาเอิ้นเอ่ยไปตังสถานีวิทยุหื้อกั๋นเนอะ ศรัทธาเนอะ วันนี้จะมีเตสน์ธรรมเนอะ ศรัทธา ธรรมตุ๊อุ้ยเนอะ หลวงพ่อบุญปั๋น ปุญญ ธรรมโม วัดแม่โป่ง ดอยสะเก็ดปุ้นเนาะ เปิ้นจะได้เอาธรรมมาถวายตุ๊ลุง แล้วตุ๊ลุงก็จะเผยแผ่ไปแถมนะ ก็หลวงป้อตุ๊อุ้ยเฮาก็ได้บุญตวย ตุ๊ลุงก็ได้บุญตวย ศรัทธาฟังก็ได้บุญตวย อย่างตุ๊ลุงว่าเจ้า อานิสงส์ของก๋านฟังมีหลายอย่างเนาะ สุสสูสัง ละภะเต ปัญญัง ฟังโดยดีย่อมเกิดปัญญาเนาะ ก๋านจะว่าธรรมไปเลย มันก็ ก็เปิ้นก็จะว่าหื้อแถม ถ้ามีก๋าอู้ก๋าจ๋าเนี่ย มีธรรม มีสาธาโว มีนะโม ฉะนั้นก็เดี๋ยวตุ๊ลุงจะว่าธรรมแบบมรดกธรรม มีเจ้าภาพเนอะ เจ้าภาพก็เจ้านี่กะ ตุ๊ลุงอ่านไปแล้วเหรอ เปิ้นเป๋นเจ้าภาพก็มีอันแม่นิด กาวาลี บ้านไฮดุงเนอะ หมู่ 16 เปิ้นก็ฮ่อมกั๋นเตสน์ถวายตุ๊ลุง แล้วก็ทำบุญตาน ทำอุทิศบุญกุศลไปหายังจิตตะดวงวิญญาณของแม่อุ้ยนา ง ป้ออุ้ยผง คำวังพลึกตวยเนอะ แล้วก็มีแม่อุ้ยคำป้อนะ ศรัทธาแม่อุ้ยคำป้อ เรือนมี อันนี้เปิ้นตาน เปิ้นจะปิ้นเจ้าภาพเนาะ แม่อุ้ยคำป้อ เรือนมี นางยุวภา ว่าที่ร้อยตรีอย่างนั้นนะ แล้วก็จื่อเปิ้นมีแล้วปิ้นนามสกุลไว้ว่าชินรักษานี่นะ ว่าที่ร้อยตรี แล้วก็ชินรักษาไปเฮียนะ อันนี้เปิ้นอุทิศบุญกุศลแผ่พาย้ายบุญไปหาจิตตะดวงวิญญาณของป้อหนานผ่าน เรือนมี ป้ออุ้ยหนานเป๊ง แม่อุ้ยตุ๋ย เรือนมี ร้อยตำรวจเอกอัมพร ชินรักษา นายกฤษดา ชินรักษา นี่ อันนี้ก็เดี๋ยวบุตรก็จะปันปอน แล้วก็มีป้อสมศักดิ์ แม่เพ็ญ ขาวเตี้ย โตยเตี้ยถ้ำได้ก็ขอหอยตัวเนอร์ตัวลุงเนี่ย เปิ้นก็ใส่หอมกันติดมาความคุ้นเนอร์ ขาวเตี้ยจากบ้านท่าช้างเนาะ บ้านท่าช้าง เอา ขอบคุณทางสถานีวิทยุเนอร์ ในเครือข่ายที่เปิ้นฮับสัญญาณรายการธรรมะช่วงเวลา 15.00 น. ถึง 17.00 น. หมายความว่าตั้งแต่บ่าย 3 โมงถึง 5 โมงเนอร์ มีสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์นะ ตั้งอยู่ที่วัดห้วยตองสัก ตำบลโขงเป้า อำเภอจอมทอง สถานีที่สอง สถานีวิทยุของคณะสงฆ์อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งอยู่ที่วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อสาวา สำนักวิปัสสนา FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ สถานีที่สาม สถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม วัดฝายหินเนอร์ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ที่วัดฝายหิน ตำบลสุเตพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ สถานีที่สี่ สถานีมนต์เสียงธรรม จากวัดบุพาราม อำเภอแม่แจ่ม FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์เนอร์ สถานีที่ห้า สถานีวิทยุชุมชนคนนาน้อย จังหวัดน่านเนอร์ FM 91.50 เมกะเฮิรตซ์ สถานีที่หก สถานีวิทยุบ้านทุ่งเรดิโอ 89.50 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ที่บ้านป่าสัก ตำบลบ้านกลาง อำเภอสันป่าตองเนอร์ หกสถานีด้วยกันที่เปิ้นเปิดฮับสัญญาณนำเอาเสียง เอารายการนี้สู่ตันผู้ฟังที่อยู่ตังบ้านตังจองเนอร์ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็ขอขอบคุณที่เปิ้นได้ลิงก์สัญญาณหื้อศรัทธาได้ฟัง แต่เจ้านี้ก่อนเข้ารายการนี่ ก็ตุ๊ลุงก็เปิ ดธรรมะหลายอย่าง ตุ๊ลุงก็ฮับชงเนาะ อาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นก็บอกว่าจะปิดสถานีตังลุ่ม แล้วก็หื้อตุ๊ลุงฮับสัญญาณตั้งแต่เตียงวันปิ้นตุ๊นไป ตุ๊ลุงก็เอาธรรมของท่านพระมหาบุญช่วย ออกไปเลยๆ แล้วก็กึ๊ดใจ๋ได้ว่า ศรัทธาเปิ้นอยู่บ้านอยู่จองกั๋น ก็เลยเปิดซอนะ ชีวประวัติของครูบาเจ้าศรีวิชัยเนาะ นักบุญแห่งล้านนาไทย นักบุญผู้ยิ่งใหญ่ จากวัดบ้านปางเด้อ ป้อครูแม่ครูก็มีป้อครู เรวัตนะ แล้วก็แม่ครูบัวซอนเมืองป้าว โอ้ เปิ้นซอโมน ฟังแล้วก็กัดอกได้ลงได้ ชีวประวัติของครูบาเจ้าศรีวิชัย ครูบาศีลธรรมเฮานี่นะ ฟังแล้วก็โมนอกโมนใจ๋ ยังบ่จบเด้อนะ แถมหน่อยก็อันถ้ามีโอกาสก็จะเปิดครูบาเจ้าเขาปีแถมเต้าหลาย ครูบาเจ้าเขาปี ครูบาเจ้าวงศ์ชยาวงศา โอ้ มีหลายเนอะ ศรัทธา เปิ้นจะซอชีวประวัติครูบาอาจารย์พระมหาเถระ ตี้เปิ้นได้ละสังขารไป ตี้เปิ้นมีคุณูปการ มีลูกศิษย์ลูกหา มีศรัทธาญาติโยมไปสักการะปู๋จากราบไหว้ เนาะ เปิ้นว่าตนบุญนี่มันตึงมีคุณแก่งก้ำอย่างนั้นเลยมีเนาะ มีบารมี มีมานก็บารมีมันแก่ก๋ากั๋นเนาะ ฟังแล้วก็ โอ้ โมนอกโมนใจ๋นะหลวงเนอะ ซอชีวประวัติของครูบาเจ้าเขาเนาะ มาปะกั๋นวันนี้ก็ตรงกับ วันนี้วันตี้ 29 ศรัทธาญาติโยม พุกก็วันตี้ 30 เมษา เป๋นวันสุดท้ายของเดือนเมษาเนอะ เดือนเมษานี่มี 30 วัน โธ่ กั๋นอั้นก็เฮาก็โธ่ซานกั๋นบึดๆ แล้วก้ำเดี๋ยวนี้ กั๋นพุกนี่จะเมื่อเมือง เมื่ออันปุ้นน่ะเนาะ ลำปางตี้สบเติ๋นน่ะ ปุ้นสานกั๋นแล้วกั๋นน่ะ กูลีกูจอกั๋น ซอหาห่อข้าวห่อเหน็บกั๋นนี่ ซอหากั๋น ปุ้นตื่นโตกั๋นน่ะ ปุ้นโตกั๋น เฮากั๋น มีอันโรคภัยไข้เจ็บมาขัดมาขวางนี่น่ะ ปุ้นโตมันเต็มกว่า 100 คันเน่อ ศรัทธาเน่อ ตี้เปิ้นจะไปกั๋นน่ะ รถตู้น่ะ เนี่ย คืนของเฮานี่ รวมตัวกั๋น ได้หลายน่ะ ศรัทธา ไปแต่ละเตื้อนี่ ร้อยป๋าย ไผมันเจ็บมันปิ๊นหยังสักอย่างเนาะ คืนบุญเฮานี่น่ะ มันม่วนอกม่วนใจ๋แต๊ๆ เนาะ ไปกิ๋นไปตานตี้หั้นตี้นี่ เมื่อก่อนนี่ เฮาก็ไปมัน เฮาก็ไปกับหมู่บ้านเฮานั่นนี่ เดี๋ยวนี้เฮาจะไปรวมตัวกั๋น ดู แผวเมืองฝางปุ้นน่ะ แผวแม่แจ่ม แผวเมืองลี้ บ่อยากไปกั๋นน่ะเนาะ เป๋นก๋านรวมตัวกั๋นนี่ โอ้ย มัน เฮาไปอย่างอี้ ไปหลงไปหลายเนี่ย สตางค์แม่นแต่หื้อก็เสี่ยงนะ ศรัทธาญาติโยมเสี่ยง เพราะอย่างใด มันหลู่กิ๋นหลู่ตานเนาะ ว่าเปิ้นว่าโต หันเปิ้นตานก็ใค่ตาน ตานติ๊กๆ อ่ะ เปิ้นตานเฮา เฮาตานวัดเอกอ่ะ นะ ม่วนอกม่วนใจ๋ ศรัทธา ปอมปิ้นอย่างเน่อ ป่อยมันหายโรคภัยไข้เจ็บก่อน ตัวโตพฤษภานี่ก็จะขี้คายไปแล้วเนาะ มันมาแอ่วมาเยินปิ้นเติม ได้กั๋นปี๋ใหม่ก็มา เอ้ยนะ ปี๋นี้แต่ปี๋สุดท้ายเต๊อะ ปี๋หน้าจะไปมา หันเปิ้นถ่ายคลิปปี๋ใหม่ สมัยเมื่อก่อนมาก็เป๋นตี้ม่วนได้ ขี่รถถีบกั๋นแอ่วปี๋ใหม่ คนก็เกิดหดน้ำกั๋น แต่หมู่น้ำตาหุ่นตางอะนะ แล้วก็ไปขี่รถ ว่าเปิ้นเหมารถกั๋นมาน่ะ รถปิกอัพกับรถอย่างนั้น ติ่มหันบึดๆ แล้วก็เอาน้ำใส่ถังเอ้นี่ ตังลุ่มก็หด ตังบนก็หดลงมาเนาะ เป๋นตี้ม่วนตี้งันแหละ สมัยแต่ก่อนเนี่ย โอ้ย จะมาย้อนยุค แป๋งข้าวแคบข้าวแตนกั๋นนี่ แล้วก็ใส่เหล้าน้ำข้าวโพดสุมาตรอะ มันมีหลายอย่างก่อนนี่ มันมีความตื่นตัวอะ แบบบ่าเก่าแต๊ๆ แล้วก็กิ๋นตานก็หนักตวย คนก็ติ่มวัดติ่มวา เอ๊ะ กะเปิ้นตานแผวตุงบ่โด ตุงหลวงตุงยาวนี่นะ ไม้คุมไว้นี่ จะปักตี้ไหน มันช่างตี้ไหนน่ะ มันก็ไปต๋ามยุคต๋ามสมัยเนาะ ศรัทธาเนาะ สมัยเดี๋ยวนี้ก็ไปต๋ามยุคต๋ามสมัย เพราะว่าคนเฮามันมีภาระหนักหนาปะป่านขึ้นมา เฮามากึ๊ดผ่อมันเหมือนก่อนนะ เมื่อก่อนนี่ป้อแม่มีลูกตั้งหกตั้งเจ็ดเลี้ยงกลุ่มนะเนาะ เดี๋ยวนี้ละอ่อนบ่าเดี๋ยวนี้มีคน สองคนนี่เลี้ยงกลุ่มนี่ เอาหื้อแม่หลวงเลี้ยงต่อ แม่หลวงก็เลยบ่ได้ไปวัด ก็เลี้ยงหลานเนี่ย ตุ๊เอ้ยนี่ เอาหลานมาเป๋นข้ออ้างเนาะ บ่ได้ไปไหนเนี่ย ก็บ่าหลานเนี่ยก็กีบอยู่แอวเนี่ย ตุ๊เอ้ยเนี่ย เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยม เปื้อบ่เป๋นก๋านเสียเวลา ตุ๊ลุงก็จะสลองศรัทธาเปิ้นเน่อ เจ้าภาพเปิ้นมีก็ตี้ว่าน่ะ ประกาศไปแล้ว จะเตสน้ำเตสธรรมปอสมควร แล้วก็ป๋ายรายก๋านเนี่ย ก่อนจะเถิง 4 โมงก็จะเปิดสายสักเล็กสักน้อยนะ แล้วก็จะพักครึ่งนี่นะ เบรก พักเบรกแค่กำนึ่ง บอกว่าเฮาจะได้ลาคืนของปอดม นะ คืนของปอดมก็บ้านทุ่งเรดิโอเนาะ แล้วป้อหนานไปไหนอะ ตะกี้มาเนี่ยหยา ป้อหนานอ้าย ป้อหนานอ้ายแพร่โป่งอะ มาอาราธนาธรรมกำ แล้วอยู่ตางนอกปุ้นกะ เอาอาราธนาธรรมกำ นิพพานังเยนะกะลัง ละมังเยนะกะสายัง ปะนิโทตังโน มะกัง อุทิสิตุง ธัมมามุตตะมัง ปัจจังอาราธนังกะโรมะ ป้อหนานไปนั่งอยู่นอกปุ้นก่อนเน่อ ก็เดี๋ยวก็เข้ามาเวนตานกำ ฟังธรรมก่อนเน่อ ลงเน่อ เมินก่อนแหละนะ สักบึดสักเมินนะนะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง ธัมมะเตสะนัง สัทธัสสะ วัตติยัง วิหะรันโต อะระพะกะเถสิ สาธะโว ดูราสะปุริสะตังหลาย ตังญิงจายหนุ่มเฒ่า อันปากั๋นเข้ามาสู่สถาน ได้กระทำบุญตานหยาดน้ำนะ อุทิศบุญพร่ำไปหายังผู้มรณะมวยมอด ขอหื้อบุญนี้จุ่งได้ ไปรอดเร็วไว ดังเล่าจักไขบอกเล่าตามดังนักปราชญ์เจ้าหากเทศนาบัดนี้แลนาศรัทธา อันว่าสัพพัญญูพระพุทธเจ้าตนเป็นปิ่นเกล้าติโลกาจารย์พงษ์สำราญยังจอดอยู่ในยอดอารามนะ อันเรื่องงามบ่ผ่อนอยู่นอกบ่อนเมืองสาวัตถีพระมุนีต นผ่านแผ้ว ก็พระลบแล้วยังพราหมณ์อันมาถามหื้อเป็นเหตุพระจึงเทศน์เทศนายังคาถาอันนี้ว่ายังกิญจารมณังกัตวา ตาจัตตานามัจฉลีดังนี้กิลละดังได้ยินมายังมีพราหมณาผู้หนึ่งไส อยู่นอกเมืองใหญ่สาวัตถีไตรปุรีเมืองกว้างมีจื้ออ้างว่าจานุสสวนีเขาของมีนักโสด 80 โกฏเป็นหมาย มีใจ๋ผายแผ่กว้างโหมก่อสร้างตั้งตานคือหื้อภิกขาหารใส่ บาตรแก่เจ้าศีลสะอาดบุญมากตานแก่คนยากเข็ญใจ๋ คนยากไร้อนาถาตังญาติกาป้อแม่มิตรเกี่ยวแก่สหายอันจุติต๋ายไปปายหน้า ละคาบกว่าเป๋นผี พระอันนาเศรษฐีผู้ใหญ่มีใจ๋ใฝ่กะเนงหายังหมู่วงศาปี้น้องอันต๋ายจากห้องเมืองคนก็มีหั้นแลนา เอตัมปนาลาติงยังมีคืนหนึ่งไสต้านพราหมณ์ผู้ใหญ่บุณณะนอนไสยามาม้อยในผาสาทซ้อยไสสี ยามรอยตรีค่อนรุ่งต้านพราหมณ์ก็มากึ๊ดขุงไปมากะเนงหาผับแผ่ ยังป้อแม่ญาติกา อันมรณาต๋ายจากลาละพรากเป๋นผีว่าพ่องก็ได้ทำดีไว้ก่อนเตี้ยงบ่ห่อนถอยจากกั๋นเขาพรากหน้าต๋ายไป ย่อมจักได้ไปเกิดจั้นฟ้าเลิศไปบนพ่องได้กระตำต๋นบ่ดี เป๋นมิจฉาทิฏฐิใจ๋หยาบกระตำบาปเหลือหลาย กั๋นละว่าเขาต๋ายม้อยมางามบาปอันเขาได้สร้างไว้ก็จักได้ส่งโยงหื้อได้เมือสู่อบาย จักมีอันใดจะมาจ้วยหื้อเขาได้ล่วงล้ำตางผานเล่าหื้อตานไปหา ยังสัพพสัตตาน้อยใหญ่จักรอดไขว่สันได้หรือหื้อตานไปหลายหลากบุญนั้นหากสูญหา ย ตานหาคนต๋ายนั้นไสเขาจักได้หรือจะพราหมณ์สังกาในใจ๋กั๋นว่าอาทิตย์ใสแจ้งส่องไปต๋ามจ้องโลกา ต้านพราหมณ์ก็มาจ๋าบอกกล่าวไขขันข่าวปันหมายหื้อคนหญิงจายข้าใจ๊หาดอกไม้ดวงบานละ พร้อมตังภิกขาหารข้าวน้ำวัตถุพร่ำปัจจัยแล้วก็ปากั๋นไปมวลหมู่เข้า ไปสู่วิหาร ตี้พระทันลงยานยังจอดก็ไหว้พระต๋นยอดสามตี้แล้วถามพระมุนียอดซอย ด้วยกำจื้นจ้อยปิยาว่าภันเต ว่าภันเต ภะคะวา ข้าแด่พระพุทธเจ้า คานิเล่าสังกาว่า สัพเพสัตตามวลหมู่อันต๋ายไปสู่โลกหน้า จุมปูปาวงศากระทำบุญไปหาผู้ต๋ายมวยมอดบุญจักรอดสันดาย หรือหื้อตานไปนั้นเล่า ได้สูญเปล่า ดอมดาย บุญตังหลายนั้นก็หายกว่าจ้อย ขอพระยอดซอยบุญนา เตสนากล่าวแก้ หื้อหายแก้สงสัยแด่เตอ อัตถะโข ภังกวา เตสัง วจนัง สุตวา ในกาละนั้นไซร้ พระตี้ไหว้ต๋นงามกั๋นว่า พราหมณ์ผู้เฒ่าได้มาต้านเล่า ปุจจาพระสัตถาต๋นผ่านแผ้ว ก็ จึงไขขะอุบแก้ว เตสนากล่าวเป๋นกาถาว่า อัฏฐาสิเม อักขาสิเม ญาติมิตตา สขาจะเม เปตานัง ทักขิณัง ทัจจา ปุพเพ กะตะมะนุสสะ ลัง ดังนี้ดูราต้านพราหมณ์ผู้ใหญ่ มีใจ๋ใฝ่กะนิงหา ยังญาติกาปี้น้องอันต๋ายจากห้องเมืองคน บุญกุศลหลายแล อันป้อแม่ญาติกาตานไปหาผู้ต๋าย จักได้ผันผายไปรอดได้ ผู้มวยมอดหมอหลานา ต้องกาติ กาสา จักต้องกาติกาสามสิ่งจึงอุดมยิ่ง กุศลคือตานหื้อแก่หนอ ตัสสะปนต๋นเจ้าภิกขุผู้มีเพียรนะ กับตังสามเณรใหญ่น้อยศีลจ่องห้อยบ่หนี ตานแล้วยินดีหลายแล อุทิศแผ่ไปหาผู้ต๋าย บุญตังหลาย ก็จักได้ไปรอดไปจุจอดผันผายกั๋นว่า ผู้ต๋ายรู้แล้วใจ๋ผ่องแผ้วโมตนา บุญบ่ไกลกาหลีกลี้หายไปตี้ตังใด เตียงจักได้ไปยกย้ายออกจากค่ายตี้ผาน ปาละมีญาณล้ำเลิศ จักได้ไปเกิดจั๊นฟ้า บุญแก่กานำไป ก็จักได้ไปเกิดจั๊นฟ้าเลิศเมืองสวรรค์นั้นแลนา ดูราต้านพราหมณ์ผู้ใหญ่ มีใจ๋ใฝ่คุณนา ยังหมู่วงศาป้อแม่มิตรเกี่ยวแก่สหายคำ อันอนิจจกรรมละพราก ใค่หื้อเขาได้ป๊นจากตี้ผาน จุ่งมีใจ๋จื้นบานเลื่อมใส ตกแต่งยังปัจจัยตังสี่ แป๋งใจ๋คลี่เจยบาน มีอาหารข้าวน้ำวัตถุพร่ำนา นา แล้วนำมาถวาย เจ้าภิกขุตังหลายน้อยใหญ่ต๋ามใจ๋ใฝ่ศรัทธา แล้วอุทิศบุญไปหาผู้ต๋าย เป๋นกุณตังหลายมากกว้าง บ่อาจอ้างจะไข บ่มีสิ่งใดเปียบได้แลนา เมื่อนั้นพราหมณาผู้เฒ่า ฟังพระเจ้าใค่จะแก้ไขปัญหาหลายแล ก็หายแก่สังกา ก็มีใจ๋โสมนัสสา จมจื้นปีติตื่นเจยบาน ก็นมัสก๋านก้มเกล้าลาพระพุทธเจ้าคืนสู่ยังตี้อยู่แห่งต๋น ก็แม้วันนั้นแลนา บัดนี้นาไม่มีหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย เป๋นเจ้าภาพก็ได้ปากั๋นมาพร้อมกับลูกเต้าเหล่า วงศา มีเจตนามากกว้าง ปากั๋นมาก่อสร้างตั้งบุญ เปื้อจักอุทิศหนุนไปหาผู้ต๋าย ร้อนว่าเขาเจ้าตังหลาย ได้วางจิตใจอารมณ์อะไรไป บ่จ้างได้ไปตกหว่างจตุระอบาย ได้ไปทุกข์หลายไม่เอา ได้ก็ขอผละบุญอันนี้เล่า ไปย้ายพรากไปหื้อป๊นได้ หื้อได้ป๊นจากตี้ผาน ได้สุขเจยบานล้ำเลิศ หื้อได้เมือเกิดเมืองสวรรค์ หรือผละบุญตา นละ บุญเตียมตันผู้ต๋ายมีมาก ได้ไปเสวยสุขอยู่ในภาคเมืองบน ก็ขอบุญกุศลอันนี้เล่า จุ่งได้ไปเติมเข้าจูนหนุน ได้หื้อได้สุขปันปุ้นเลิศแล้ว ในเวียงแก้วยอดเนรปาน บ่อย่าจะแลนา นิทธิตากิริยาอันกล่าวยัง ทำอานิสงส์ก๋านทำบุญไปหาผู้ล่วงลับดับขันธ์ก็บังคมนะ สมเร็จเสด็จแล้วเต้านี้ก่อนแล สาธุ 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 จบไปแล้วลุงเอ้ย ธรรมมันก็ไม่ใช่ยาว ธรรมก่อม แต่ว่าเฮาก็ตัดเอาพอกพังส่วนพอกเนาะ ตี้เปิ้นลำดับลำดา ก็เอาสนองศรัทธาแก่เจ้าภาพเนาะ แก่เจ้าภาพเปิ้น ตี้เปิ้นได้ปิดเจ้าภาพ เจ้านี่ก็ประกาศไปกำ แล้วก็มันได้เตสน์หื้อเปิ้น เอามาเตสน์ภาคต๋อนบ่าย ก็กราบขอบคุณในเมตตาบารมีธรรมหลวงปู่เนอะ ตุ๊อุ้ยเฮา หลวงพ่อบุญปั๋น ปุญญะธัมโม ตุ๊อุ้ยเฮาอยู่ปุ้น เปิ้นอยู่วัดแม่โป่ง ตุ๊อุ้ยเปิ้นก็ฟังตลอดทุกรายก๋าน สาธุเจ้า ครูบาอาจ๋ารย์ได้มาออกรายก๋าน บางทีเปิ้นก็โทรมาตี้ต้านพระครู ถามปัญหาของอ้ายอะ เปิ้นถามปัญหา โอ้ เปิ้นก็อุ้มก่อนนี่เปิ้นบวชอยู่บุญลูกบุญวัดป่าตาดอยสุเทพ ตุ๊ลุงยังได้ฟังเปิ้นเตสน์ธรรมอะ ออกอากาศก่อนนะ เปิ้นเตสน์น้ำเตสน์ธรรมโมนแหละโธ่ ก็ต้องขอกราบขอบคุณในเมตตาบารมีธรรมตุ๊อุ้ยเฮาเนอะ แล้วก็ขอบคุณเจ้าภาพ แล้วก็ขอบคุณตังปี้น้องศรัทธาญาติโยมตังหลายตี้ฟังไปเนาะ โอ้ ตังนี้นี่แดดแสแลเนอะศรัทธาเนอะ ตังนี้นะ ตังใดมันมืดมันโมม เจ้าปี้น้องตังดอยสะเก็ดโทรมาก่อนหน้าหลังไมค์ ว่าตังนี้ฝนตกเม็ดใหญ่เนอะไอ้หนุ่ม ตังอื่นแล้วจ๊ะ มันเตือนมันก็ตกหลอกไก่นะ ตกไล่ไก่นะ ประมาณน่ะ กันตกห่ างๆ กันเดียวก็ยังนี่ก็มีแล้ว แต่ตังนี้นี่แดดตุ๊ลุงเอาผ้าเสื่อ เอาอันผ้าห่มออกตากฮะ เนาะ มันจุ่มเนาะ มันตกมาหลายวัน ผมว่านี่เน็ตกา โธ่ ผมว่านี่บรรยากาศปิ้นใจ๋ นอนหลับตึงสองเวลา ตึงเจ๊าตึงบ่าย โอ้ ปิ้นตี้หมุน แต่ตัน ไปเย็นหยังก็ไม่ใหญ่เนาะ มันตกมาหลายวัน จะกวาด ก็ไม่ได้นี่ ผมว่านี่เน็ตกา ก็เลยบรรยากาศปิ้นใจ๋ ก็เลยแบกหม้อนั่นเลย ตกหลายตี้เนอะศรัทธาเนอะ โอ้ บางตี้บางแห่ง ก็ตกหนักตกหลายเนาะ แล้วเปิ้นว่าฝนจะตกหนัก ตกหนักตกหลาย จะหนาวด้วยนะ ปุโต เปิ้นส่งเฟซส่งไลน์เขียนมาระวังนะตุ๊ลุงเอ้ยนะ แม่จงดีเชื้อกันทาเนอะโยม เปิ้นอยู่ปุ้นเมืองฝางปุ้นนะ ด้วยความเป็นห่วงตุ๊ลุงขอเนอะ ก็ใครมันตกมาในเอาน้ำมัน นองน้ำปิงออกฝั่งไอ้กำนะเนาะ คือมันไปไหลข่อนปุ้นอะ เขื่อนภูมิพลปุ้นมันแห้งเนาะ เปิ้นก็ว่าฝนจะดีเนอะ ปีนี้นะ ศรัทธาญาติโยม หอมหลังจะมาให้ห้าปีเก่าก้าเนาะ ขอให้มันตกกะฝนเนอะ ลุ่มเอานะ ก็ฝนนี่ก็มันก็ตามฤดูกาลเนาะ บางทีมันก็มาเจ๊า บางทีมันก็มาโวย อาจารย์พระครูว่าปีแล้วนี่เดือนเมษานี่ยังมี ยังมีหมอกมีควันอยู่เนอะ ปีใหม่นะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย แต่ปีนี้มีในเป่งลึ่งเฮ้ย PM 5.2 ยะ จุดสองห้าเนี่ยเว้ยนะ จุดสามแปดก็หันนะ ลำเดือนนี้มันเป่งลึ่งหันไปดอยโหดโหปุ้นน่ะ ว่ามันใช่ก็ดอยจาง ดอยอินทนนท์เนี่ยหันหม ดอะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ ก็ฟังกันไปลงเนอะ ไปออกคุ้มออกโฮไปไหนเนอะ อยู่เฮิรนบุ่มอยู่หันเนาะ ไปเมือไหนเนอะ ปล่อยสถานการณ์ขี้คายไปก่อนเนาะ อยู่ดีมีสุขกันเนอะ อายุหมั่นขวัญยืน ขอให้มีโจคมีชัย ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงจะปันป้อนโลมตึงหมู่กันเนอะ สถาเนอะ ปันป้อนเนี่ยกะ กันเตดกันทำมาเอากันตึงหมู่เนี่ยนะ ปิ้นเจ้าภาพตึงหมู่แต่เจ้าภาพเก้าก็แม่นิดเขาเนี่ย นะ แม่อุ้ยปอเขา แม่เพนเขาเนี่ย เอาปันป้อนนี่ก่อนเนาะ ปันป้อนโวหารนิดหน่อยเนาะ เอวังโหตุ ดีแลอาจารย์ ในวันนี้ก็ปิ้นวันดี สลีสุปมังกละกัตตา อันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตังหลาย บัดนี้ก็ไม่มีหมู่ละศรัทธาตังหลาย อันไม่มีศรัทธา แม่นิดกาวาลี บ้านไฮ ดุง บ้านไฮดุงเหนือ หมู่ 16 ได้มาตกแต่งพร้อมน้อมนำมายังมาตุบุพผาราชาดวงดอก ข้าวตอกดอกไม้ พร้อมกับกันเตดกันธรรมเตสนา เปื้ออุทิศแผ่กุศลนบุญนี้ ติดตามไปโดยหายังจิตตะดวงวิญญาณของแม่อุ้ยนาง ปออุ้ยผง คำวังพลึกนะ แล้วก็มีศรัทธาปอสัก แม่เพนขาวเตี้ย บ้านตาจ้างเวงหนองหล่อง ทำบุญอุทิศตานน้ำตานธรรม แผ่พาย้ายบุญไปหาจิตตะดวงวิญญาณของปออุ้ยนาน ปั้นแม่อุ้ยเงินเนาะ จีนาอิ ที่ล่วงลับดับขันไป แล้วก็มีศรัทธานายอเนก ชัยกวิน ทำบุญตานไปหาปอสอนชัย ชัยกวิน โดยบ่เต้าเต็นนั่นก็ไม่มีศรัทธาแม่อุ้ยคำป่อ เรือนมีนางยุวภา ว่าที่ร้อยตรีนะ เปิ้นมีตะอี่อันนี้ อันจื่อเปิ้นมีแล้วเขียนนามสกุลเลยว่า เปิ้นอย่าลืมจื่อนะ ชินรักษาเด้อ อันนี้ก็ครอบครัวเปิ้นทำบุญตานน้ำตานธรรม อุทิศแผ่กุศลนบุญ ติดตามไปโดยหาจิตตะดวงวิญญาณของปอ ปอนานผาน เลินมี แล้วก็ปออุ้ยนานเปง ปออุ้ยตุย แม่อุ้ยตุยเนอะ เลินมี ร้อยตำรวจเอกอัมพร ชินรักษา นายกฤษดา ชินรักษานะ ที่ล่วงลับดับขันไปสู่ปาราโลกไปหน้า แม่ร้อนว่าเขาเจ้าตังหลายได้วางจิตใจอารุมอาลัยไป บ่จังได้ไปตกต้องหว่างอยู่ในระหว่างประตูจตุระอาบาย ได้ไปกับกายไปเกิดเป็นผีแร่เปรต ทุกขเวทนา ฮ้อนก็บ่ได้อาบ ยาก็บ่ได้กิน อย่างใดเหตุก็ดี ก็ขอกุศลบุญญาราศีอันนี้ จงได้ไปหลอดไปเถิง เถิงตัน ได้กินได้บริโภค ได้ปิ้นข้าวทิพย์น้ำทิพย์ ได้ป๊นเสียจากตี้ยาก ได้ปราศเสียจากตี้ผาน แม่นว่ากตาธิการบุญสมบัติของเขาเจ้าตังหลายเหล่านั้น มีแก่นกล้าได้ไหว้หน้าเกิดเป็นเทพบุตรเทวดา อยู่ผาสาทแก้ววิมานคำ ตี้ใดดั่งอั้นเหตุก็ดี ก็ขอกุศลบุญญาราศีอันนี้ จงได้ไปเติมไปแถม หื้อได้พินโยยิ่งโย สลีสัมปติติบยิ่งกว่าเก่าได้ร้อยเต้าปันปูนปูน นับเมื่อไปรุ่น ก็ขอบุญกุศลอันนี้ จงได้ปิ้นผลสัตว์ต้อน ย้อนมาสังพิทักษ์ปกปักรักษา หื้อเจ้าภาพแล้วก็รวมกับหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย ตึงหลวงตึงหลาย อยู่ดีมีสุข อายุหมั้นขวัญยืน มีโจคมีชัย หิมาก้าขึ้นอยู่ก็หื้อมีชัย แม่นว่าไปตังใดก็ขอหื้อมีโจคมีลาภ ผ่าแป้ข้าศึกศัตรู แล้วก็ขอหื้อมีอนาคตรุ่งโรจน์แจ่มใส อยู่ก็ขอหื้อมีชัย ไปตังใดก็ขอหื้อมีโจคมีลาภ แล้วก็ขอหื้อเจริญไปด้วยจตุรพิธละพรชัย อันมีอายุวรรณะสุขะพละนั้น จงจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติ สากะรัง เอวะเมวะอิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปะเมวะ สะมิจจตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปะนะระโส ยะถา มะณิ โจติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัจจันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทานะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ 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 สาธุเอ้ยกะ หลวง สาธุเอ้ยกะ โอ้ ตุลุงสาธุคนเดียวกะ เอา เอานี่มาว่าแถมหน่อย ก็ขอบคุณเนอะ ได้กันตึงหลวงตึงหลายเนาะ ได้ฟังธรรมตวย ได้ปอนตวย หลวงเอ้ย อยู่เฮือนน่ะ นอนฟัง เตียวฟัง เยะก๋านฟัง ยิบจักรไปฟังก็ได้เนาะ ทุกอิริยาบถสี่เนี่ย สะดวกสบายเนาะ โอ้ ขอบคุณเนอะ รับพรแล้วแม่จงดี เชื้อกันทา อันนี้มหารัตนอุบาสิกาแก้วจากเมืองฝางเนอะ ก็ฮู้ประวัติเปิ้นว่าแม่จงดีนี่ เปิ้นอยู่ปูนนา ปื้นเหง้าเก้าหาก ชัยคกูล บ้านเกิดเปิ้นอยู่ป้าวปูนนะ แม่อยู่ป้าวบ่โลด ตุลุงเอ้ยโด โอ้ เปิ้นว่าอยู่เมืองป้าวปูนนะโด ปมอมอน แม่นกะ อินทรเนาะ ปมออินทรเนาะ อยู่เพี้ย ดอยสะเก็ดอะ เชื้อกันทาเนี่ย ได้ฟังจากหลวงปอมานินบอกว่า โธ่ ตุลุง เชื้อกันทานี่ตระกูลใหญ่นะ ปวดตัวเปิ้นร่ำรวยกัน เป็นคฤหบดีอะ ดูเฮีย เปิ้นอุปถัมภ์อุปถัมภ์ตังวัดวาอารามอะ โอ้ย วันนั้นเปิ้นรวมตัวกันจ้ะ เมื่ออันพุกเนี่ยกะ ได้รถถึงสามสี่คัน รถตู้แล้วนะ มันวิดไปนี่ เป็นอย่างเน้อ แม่จงดี เอาไว้โอกาสหน้าเนาะ มีอยู่ มีอยู่ แม่จงดีนี่เปิ้นสอบตุลุงหางต่ำนะ เปิ้นเตดโมนก็โมนหมดอะนะ โมนกูตนกูอุง แต่ว่าเปิ้นจะโทรไปตีตุลุงหางต่ำ หลวงพ่อนิวิต พระครูนิวิต ศิลสังวรนะเนาะ เจ้าคณะอำเภอ ฮะ เจ้า ไหว้สาเจ้าตุลุง อันนี้ไผเนี่ย อันนี้บรรหา เดียวกันเน้อ หลวงเน้อ อ๋อ อันท่าดอยคังกะแม่ เจ้า แม่นแล้ว โอ้ แม่ฟังธรรมจนจบ บ่ได้ฮ้อมกันธรรมกับเปิ้น โอ้ ไปปิ้นเนี่ยก็สมมุติเต้กับไอ้แม่ อนุโมทนา ด้วยกันเนาะตุลุงเนาะ สมมุติเนอะ สมมุติเอา เจ้า อนุโมทนาด้วยกัน ฟังธรรมแต่บ่ได้ใส่กันธรรม แต่ไปปิ้น คือที่เขาฟัง กลางก่อน ของตุปินนะโต โหด ดัง โอ้ ว่องว่องว่อง ไปดิ้นดูอีก อีหว่า อันนั้นโหดโต เอาคนแขนหักไปตีกลอง เอาคนตาบกลองไป ได้ค่ะ อันนั้นตุลุงเตดก็ถ้าจะเปิ้งเสียงหลวงดีฮะ เสียงกลางตุลุงอะเนาะ เสียงใหญ่ตรงอันตุปีสมหมายขนาดเนาะ อ๋อ เนาะ มันม่วนดีนะ เตดมหาจักรนี่นะตุลุง แม่นอะ ปุดพาม ฟัง ตรง ขี้ แต กัน ตาย ขี้ เนาะ กันก็ม่วน มันถึงแบบกายเหรอ โอ้ย เนาะ คือถ่ายถึงดินยี่เป้งหนาวๆ แต่ก่อนน่ะ แต่ โอ้ ปีสองปีมานี่มันค่อยห่างหาย โอ้ กับโควิดเนี่ย มันก็ ตุลุง จะฟื้นฟูมาอยู่แม่ ใจเย็นๆ เนาะ เนาะ ถ้าว่ามันหายอย่างไปแล้วก็ฟื้นขึ้นมาเนาะ อันนั้นก็ แม่ก็ตั้งใจเหมือนกันนะ คือเปิ้นว่า เปิ้นมา อันปั๊บอะ มัน โอ้ โลกเฮาทุกปีมันว่าเจริญล้ำไป ปีนี้ ปีนี้ถ้าว่ามันมีอย่างแล้วเขาตั้งธรรมหลวงเนาะ อะกะเนาะ ฟังกันไป มันม่วนดีต่อ อู้ พอได้ฟังธรรมนี่ม่วน แม่ก็ฟัง กูตนกูเอางานนั่งตัดหอมนี่ก็ฟังโตไปเนี่ยค่ะ โอ้ ตุลุงก็ฟัง อย่างคือ เจ้า ได้ฟัง เจ้า แม่ก็ฟังตุลุงเหมือนกัน แต่แม่บ่โทร เปิ้นหลาย บ่โทรติ๊กติ๊ก เปิ้น แรงก็ได้ เจ้า เนาะ แรงมันใส แล้วก็ท่านพระครู แต่คือนี่สถิตเขาเปิ้นก็อู้กัน อู้ ปุถุ เนาะ วันกันดีกันนั่นน่ะ ปุถุ เปิ้นปัญญาเสมอกัน เปิ้น สวดกันดีด้วยกะ โอ้ มันถึงบ่ใครรับหอฟังกะ กะปินจังซอนี่แม่ครูแสงอวย ดีแล้ว เขาบอกนะ ดีแล้ว เขาก็เอาธรรมะเป็นที่ตั้งใจเนาะ วางนี่มันก็ไม่ได้ไปไหนกัน ไม่ได้ไปทำบุญเนี่ย อยู่กับบ้านกับจ้องอะเนาะ เจ้า ตั้งใจจะดีว่าจะไปหาตุลุงจะดีอันใดหน่อย ก็หารถแล้วนะ เจตนาตกก็ได้บุญ 10 คนนี่เนาะ เอารถตู้ เอานะ มันจะเอารถส่วนตัวไปนะ จะมัน โอกาสหน้ารักปะกันอยู่เนาะ ขอบคุณแม่มอนหลายๆ เด้อ เจ้า สาธุ ไหว้สาธุ โอ้ อันนี้นี่พี่น้องตังปุนเด้อ ท่าดอยคังปุนเลยน่ะ เจริญปอน ยายพร แม่นเหรอ แหม มันออกตัวจ้า แย่กา พระอาจารย์เน้นหลักมัน เนี่ย เจ้าลุง ฮะ ยายพร มาที่กาเจ้า อากาศเนอะ กำลังมาถึงเนี่ย ร่องวัวแดง สันกำแพง เจียงใหม่ ร่องวัวแดงนี่เลยนะ วัดร่องวัวแดงนี่ เมตตาบารมีธรรมหลวงปอท่านพระครูวิมลญาณประยุทธ์น่ะเนาะ เจ้าคณะอำเภอสันกำแพง วัดร่องวัวแดง เจ้า ใกล้วัดหั่นน่ะเนาะแม่ เปิ้นเอาหยังหื้อก็เอาเฮ้ยกะ มันเป็นบาปแล้ว เปิ้นเอาปันแล้วเด้อ เอามากินเอง เปิ้นขนมจ๊อกก็กินนี่แหละ เอาอันเสื้อสแตนเลสเอาไว้กันเด้อ มันจะเวิ้ง เปิ้นถือว่าเขาเป็นคนเฒ่าเนี่ย ก็เป็นหยังนะ เปิ้นอนุญาต กันแม่โกเป็นบาปก็เอาสตางค์จ่อมในหีบให้เศร้าเนอะ อันนี้ปูจ้าเนอะ เปิ้นบ่จ้า เปิ้นบ่เอาอะ เปิ้นบ่เอาก็เอามา เปิ้นตึงหื้อแล้ว อนุญาตจะเป็นหลัก เปิ้นตึงหื้อ ไปไหนก็ยาก อย่างนั้นตุลุงก็มีเหมือนกันนะ ไอ้มันมานะ โดะ โดะ เข็มมันมีเหรอ ขอสักหน่อยฮะ เข็มมันอ่ะ เอายืนน่ะ มือกลับนะ มือแกม ขอเข็มมันเลย ตอนนี้นะ นั่งเอาก่อนก็บ่ได้เงี้ย เปิ้นเดี๋ยวบ่เขาอีมาให้น่ะ เอาก็ดีละ ดีละ มันต้องเหมือนนายเนอะ ยายพรเนอะ อยู่กับบ้านกับจ้องเนอะ บ่เก้าอี้นี่ บ่ต้องนั่งลุ่ม นั่งได้อะ นั่งเก้าอี้ก็ได้กะ นั่งเปิ้นมีตึงต่างกอมเนาะ อันต่างเต็มนั่นนะ แล้วมีหยังก็ว่ามาลอ เข้าใจว่าละเปิ้นถ้าจะเอาก้อนนะ หรือว่าจะฮ้องเพลงเนี่ย หรือพี่จ๋า ฮะ ก้อน ก้อน เอาเลย รอบ สองก็รอบเดียว เอาเลย ก้อนกุหลาบแดงอะ เอาเลย เด้อ จะเอาก้อน เอาก้อนให้นะ เอาเลย หนึ่ง สอง สาม แน่ มันจ้าอยู่นี่ เด้อ เอาเลย เอาเลย หนึ่ง สอง สาม แน่ ออกตัวจ้า ขอสัก ประสิทธิพร วอนไตรรัตน์ เพื่อสวัสดิ์พัฒนาสถาผล อายุวรรณะสุขผล ให้ผ่านพ้นอุปสรรคถึงหลักชัย มุ่งสิ่งใด ให้ได้ดังใจคิด สัมฤทธิ์ผล สมผลฤทธิ์ สำเร็จได้สมใจหมาย เหล่าศัตรูผู้คิดร้าย จงเสื่อมคลาย ความมุ่งหมายจงประสบ พบสุขเทอญ ขอให้พรอันประเสริฐในโลกนี้ ส่งผลดีให้แก่ทาน และท่านในวันนี้และวันหน้า คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดจงได้มา สมปรารถนาดังใจหวังยิ่งนานเอย ขอความดีมีคุณธรรมนำสู่จิต ความผิดพลาดมาคาสีเก่า ให้ปรับปรุงแก้ไขที่ตัวเรา จงรับเอาแต่สิ่งที่ดีสู่ชีวา จบละ เจ้า เข้าท่าดีเนอะ เจ้า เข้าท่าดีกะ โธ่ ดีแล้ว อายุปานนี้เนาะ ได้อ่านก้อนใดนี่สบายแล้ว ยายพร ขอให้ยายพรมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะ ยายพร ใช่นะ ฮะ มันใช้แว่นตานะ อ่านนะ โอ้ สายตาดีแด้ พุทโธ ใส่แว่นตาให้เลยเหรอ พุทโธ ตุ๊ลุงนี่ก็ใส่แว่นนี่ โอ้ คืนมันบ่ใช้หรอก ดู โอ้ สายตาดี ตาเปิ้นอย่างดี ได้อยู่อะ ตุ๊ลุงใช้แล้ว ใช้หลายปีแล้วกะ โอ้ คือก็ใช้หูเข็มได้อยู่อะ ดีแล้ว แล้วก็มันบ่ทนทานต่างงานเนี่ยเนาะ เวิ้งหมดนะ ไอ้เวิ้งอะ อันเขี้ยวอะ โอ้ ดีตาดี สแตนเลสกะ มีพยาธินะ มันลิ้นจังสแตนเลสไปกะ มันลิ้นจังสแตนเลสไปกะ มันเอาด้วย เอาเขี้ยวเก่านะ เขี้ยวเศร้าออกละ เขี้ยวเศร้าออกละ เดี๋ยวเขี้ยวเก่าแล้วเศร้า อ๋อ เดี๋ยวละนะ พุกกินไปแฮมเด้อ พุกแรงนะ พุกแรงเอาก้อนยาวหน่อย เอามาตีพระอาจารย์เน้นหลักเด้อ ตอนบ่าย จ้า นี่ อ้าว ขอบคุณเนอะ สายอื่นเปิ้นรอเนาะ ปอสมควรเนาะ จ้า จ้า อยู่ดีมีสุขเนอะ กินข้าวหลายๆ เนอะ มีสุข มัม มัม สาธุ อันนี้ยายพรร้องวัวแดงสันกำแพงเชียงใหม่ เวลาตุ๊ลุงอู้หยังผิดพลาดไป ละปากล้ำกำเด้อ สุมายายพรด้วยเนอะ ปิ้น ไปปิ้นบาปปิ้นกรรม วจีกรรมตุ๊ลุงเนอะ ขอสุมายายพรด้วย ไหว้สาหลวงพ่อมานิด โอ้ ได้ต่อยายพรบุญเสียงอย่างบุญหูบุญปากเลย โอ้ อันนี้เดี๋ยวจะให้ได้มาขอขึ้นครูที่ยายพรนั่นน่ะ โอ้ ขอถามวันนี้นะ เจ็ดเจ็ดจ้ะ ยายพรนี่เก่งหลายอย่างเนาะ เสียท่าต่อสตาร์ทเครื่องมันตีตัวจ้า มันเนาะ ออกตัวจ้าหน่อย หนึ่ง สอง สามเลยนะ ยินดีด้วยยายพรนะ ที่ให้กำลังใจตุ๊ลุงยองนะ ลุงมานี่ก็ฟังอยู่อะ เขาก็ที่ว่าอย่าโทษอันช่วงที่สองเนี่ย พอดีช่วงที่สองมีงานหน่อยในวัดเนี่ย ก็เลยโทรไปหาตุ๊ลุงให้ก่อนเลยเนาะ ก็เดี๋ยวจะเอาป้อนันคำมาว่าเนี่ย ป้อนันคำไฟแดงเนี่ย กำบ่าเก่าอะ ห้ามเปิ้น มือขุดตุ่นย่ำหนาวมันเลิก ป้อนันคำถ้าฟังเด้อ ป้อหมอชาติเตียนอยู่ขอนตาน พวกก็จะส่งมาให้ผม แล้วผมว่า ถ้าได้มาก็ดี ไม่เป็นคำเรื่องสังขาร เรื่องอย่างนี้นะ เพิ่นก็เต้นเช็ดเก่ง ป้อหมอชาติ ร้อยตรีสุรชาติ สุรินิพา พอดีมีเพื่อนอยู่ที่สระแปลงสระจำปา เป็นเซลล์เดียวกัน 84 แต่วันนี้อายุยืนเนาะ ยายพร ตอนนั้น 100 ปีปลายวันนั้น ยายพรนะ ยายพร เขาอยู่ใกล้กันนี่ได้ยินเสียงยายพรกับแจ๋วอยู่เนาะ ครับ ตุ๊ลุงใส่แว่น ผมก็ใส่แว่นเดี๋ยวนี้ นะ โอ้ ก็ไม่ได้ใส่นี่ไม่ได้เลย ต้องใส่ แต่หลายแนว ตาสองก้าน ทำแล้วคำเดียวก็สอน ตัวสอนมาเบื่อ โอ้ ยายพรเก่ง ยายพรเก่ง ยายพร ขอบคุณที่ยายพร ก่อนที่ยายพรแต่งหนังสือ ตกไปทั่วทุกคนเนาะ ยายพรเนาะ ขอบคุณบุญคุณที่ยายพรได้กินได้ทานใกล้วัดหนองหัวแดง มาปกปักรักษาเนาะ อยู่ดีมีสุขเนาะ ยายพรเนาะ สาธุ สาธุ หลวงพ่อมานิษฐาวโร สำนักสงฆ์ฮอมบุญเนาะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง แม่แดงกะ แม่นแล้ว แม่แดงรัตนา วันนี้ได้อยู่บ้าน สี่ห้าวันนี้ได้อยู่บ้านเจ้า โอ้ ลูกบ่ได้ไปกราบละ ไปเอาอยู่บ้านเกิน อยู่บ้านเกินเนาะ เพื่อความเนี่ยว่า แบบว่าล็อกตัวเอง ล็อกตัวเองไว้ก่อน เจ้า อยู่บ้านก็บ่ใช่ดี ได้อยู่บ่ได้นะ ปลูกผักปลูกไม้ แปลงหญ้าฆ่าหญ้า อย่างเป็นสมุนไพรอย่างเนี้ย อ๋อ ดีกะ ทำไปอะน่ะ หญ้าก็ฮักเนาะ แบบการ แปลงคนเดียวนี่มันอันตรายเนาะ เอาหญ้า เอาน้ำอะหยังพื้นบ้านบ้านเขาเนี่ย ใจ้กะ โอ้ย ฝนตกกะวันนี้เนาะ ฮะ ฝนตกเนาะ บ่มีเจ้า ฝนบ่มี ตอนนี้ก็เปล่งนะ บ่มีฝนเนาะ ธรรมดาตกมาก็กำเดียวเหมือนกันนะเนาะ เจ้า ขอบคุณยายแดงหนักๆ เด้อ แม่แดงรัตนา เจ้า ดอกตะล่อม เจ้า ป่าคอยใต้ ไหว้สาเจ้า สาธุ อยู่บ้านแล้วจะได้โทรหาเริงอยู่แน่ ได้ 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 เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเข้าต่างเป็นพอดีอะ มันไปไหนกัน 089-955-6506 เจริญปอน ไหว้สา ฟังอยู่เนอะ โอ้ แม่บัวพัดแหละ เจ้า โอ้ แม่บัวพัดลูก โอ้ ยายพร วันนี้อันพรเก่งขนาดนั้น โอ้ ขอโทษก่อนเปิ้นนิดนะ วันหน้าค่อยมาถามว่าถ้าลูกคุยถึงเรื่องเล่นเรื่องเสียคนจะเตือนแน่ นั่นกะ อันต้นซ่าน ต้นซ่าน หลวงพ่อมานิดเดี๋ยวมารู้หาเช็ค มันจะมาเร็วเนี่ย วันนี้แหนมแหนมพันยาหันดู โทรไปหาบัดติดหลวงพ่อมานิดนั่นแหละหมู ยิ้มหับสายเปิ้นจ้า หลวงพ่อมานิดอะ เปิ้นให้ปิดสายซะ ก็เจ้าก็โทรมานี่เหรอ ก็ต้องโทรมาเนี่ย เมื่อตอนก็โทรมาลูก เจ้าก็โทรมาลูก นั่นกะ เจ้าก็ฟังอยู่นั่นกะ เปิ้นลุกบ่ายโมง 15 เนี่ยนะ เปิ้นก็โทรมาหาตุลุงก่อนนะ เจ้านะ ตุลุง ฮะ ตุลุง เปิ้นปิดอันจบแล้วกะ อันปิดวาแล้วเหรอ ปิดศพที่บ้าน ที่วัดไฮดุง มาคับทองไร่ดง ว่าตุลุงก็ไม่ได้ไปสักครั้ง เพราะว่าติดงานหน่อยๆ ตุลุงได้ไปวะ ฝนตกด้วย ว่าไม่ได้ไป ฝนตกด้วย มีงานอ่ะ งานหนักด้วยอ่ะ แบกหมอนก็อันอยู่วัดเนี่ยกะ เจ้า ฝนว่าอ่อยตก ฝนวันนี้ก็บ่ตก ตะบ้าแมลงก็บ่ตก โอ้ วันนี้ตกสิเนอะ ก็อย่างฝนซึ้งอ่ะ น่ะ ผมบ่ค่อยสิมีอ่ะ ฟังตุลุงอยู่เนี่ย ตุลุ งเนอะ ขอบคุณแม่บัวพัดเนอะ สาธุ ให้กำลังใจแม่ตุลุงเนอะเจ้า ฝากขอบคุณไปตังปอหลวงอ้ายด้วยเนอะ เสกสรรขาใจ วันนั้นเปิ้นต้อนรับตุลุงอย่างดีอะ ให้ดง เจริญปอน กับปีนานจำรัดใจมาด้วยเด้อ เจริญปอน มาจาก ตัวตุลุง ตันใดจ้าแม่ แม่พิมพ์เจ้า โอ้ แม่พิมพ์มาแล้ว เจ้า ป้าแดด ฟังเจ้าแล้วเนาะ ฟังเจ้าแล้วเจ้า ป้าแดดในเมือง เจ้า ชัดเจนดีเนาะ ฟังคืนไฟหินน่ะเนาะ เจ้า โอ้ ไหว้สาเจ้า ขอบคุณเด้อ แม่พิมพ์เด้อ เจ้ า สาธุ อำสักสายอ่ะ เดี๋ยวเขาจะได้พักเตง พักครึ่งกันเนาะ จะได้ขอบคุณคืนปอดม เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุลุง อันนี้ แหน่ เดี๋ยวกันเนอะ ตังใดจะให้ไหน แม่ยังเอา แม่ยังเอา แม่บัวพัด ตะบักโอนได้กะ แม่บัวพัดกะ เจ้า เจ้า แม่บัวพัด กลางหง กลางหง ไกลๆ บ้าน มันโทรมาถึงวันนะ มันบ่ตันเพิ่นน่ะเนาะ แม่นเนาะ สายตุลุงมันหนักอะ แล้วก็อันเมื่อเจ้านี่ก็ฟัง โอ้ ท่านเปิดเพลงแบบเก่าก็โมนดีแล้วเนาะ เพลงเก่านี่โมนกัน แต่ ว่า โอ้ เพลงแบบเก่า เดิมรุ่นเฮาหนุ่มเฮาน้อยนะเนาะ พี่นันค่ำปุ้นน่ะ ตังบ้านหู ขอฟังเพลงสั่งคนหลายใจ ผมพูดกันเด้อ จัดเถอะนะ มันมีเป็นอย่าง เป็นอย่างเด้อ เป็นโมนเป็นเงินเลยนะ ตื่นเจ้าเด้อ ตุลุง วันนี้ก็ ตี 1 ก็ขึ้นแล้วนี่ โยมแม่บัดหลับ ก็เป็นได้โมนนะ ตั้งหัวค่ำมาเนี่ย ก็เฮาก็ โอ้ มา เจ้าว่ะ มันเป็นได้บัดหลับ มันมีเป็น ฝน วัน ก็บ่ ตกนะ มันตกขึ้นก่อนนั่นน่ะ คืนนี้มันตก วันนี้ก็มันตก ฟ้าห้องก็ได้ อ๋อ ฟ้าห้องก็ได้ไปแล้ว ดีกะ เจ้า โอ้ กำลังใจตุลุงเนอะ โอ้ ขอบคุณเนอะ แม่บัวพัดเนอะ กลางหง เจ้า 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 อยู่ใกล้กับบ้านป้อครูโอนเนาะ ป้อครูโอนก็บ่ได้ไปไหน เปิ้นก็หยุดงานกันวะ เปิ้นโซ่งานกัน ป้อครูก็อยู่บ้านอยู่จ้อง ป้อครูโอนเนอะ เจริญปอน แฮมสาย เจ้า ไหว้สาเจ้า เจ้า โอ้ แม่ลิอะ ค่ะ แม่ลิ เจ้า เอ้ย เจ้า พวก มาอยู่นะเจ้า ดีก ็ โอ้ ยายพรนี่อารมณ์ดีเนาะ ตุลุงก็สุมาบ่ละนี่ แต่ละปากล่ำกำเหลือเปิ้นพอง เนี่ย ถ้าจะบอกเกะ บ่ล่ำเป็นอย่างก็ โอ้ ตุลุง ก็คนอารมณ์ดี สายตาจะดีอะ ก็ อารมณ์ดีเนาะ เกะบ่ไข้บ่เป็น เนาะ โอ้ แต่กะสายตา เปิ้นดี โทรมาเมื่อไหร่ก็เสียงแจ๋ว ยายพร ยายพร จ้ะ เป็น ค่ะ เป็นอันดาวของ ช่วงนี้ บ่ค่อยม่วน แต่ตุลุงได้ไปไหนก็ได้ไป เป็นกับลูกกันเนี่ย นั่นกะ โอ้ นั่นน่ะ เราก็บ่เป็นหยัง ทุกข์ยาก เดี๋ยวนี้เปิ้นปรับดู เปิ้นลุกเนาะ เมืองนอกมาปรับให้เฮา บ้านเฮา เมืองเฮา โลกเฮามันเจริญล้ำไป เปิ้นเลยปรับย้อนยุคเหลือเกิน ปรับย้อนยุค อยู่บ้านอยู่จ้องกัน แต่บ้านเฮาแท้ก็บ่มีนะ แต่ตุลุงแท้ แม่นน่ะ แม่นน่ะ บ้านเปิ้นเมืองเปิ้นกะ โอ้ ความเดี๋ยวนี้ก็ เจ้า เห็นกำลังใจตุลุงเนาะเจ้า สาธุ หือเฮาป้องกันตัวเองเด้อ ศรัทธาเด้อ ประเมินไหนป้องกันตัวเอง สาธุ เจริญปอน เจ้า อัน วันนี้แม่เงินดอยสะเก็ดเจ้า แม่ห้อยเงินดอยสะเก็ดอะ แม่หยังก่อนนี่ เจ้า เจ้า ฮะ แม่ ฟังตะวันออกฟัง แม่ห้อยเงิน แม่ห้อยเงินเนาะ เจ้า แม่อยู่ แม่ชื่อหยังก่อน แม่ บ้านแม่ห้อยเงินดอยสะเก็ดอีกแล้ว บ้านแม่ห้อยเงินดอยสะเก็ด แม่ชื่อบัวเขียว แม่บัวเขียว ชื่อเป็น เจ้า ชื่อเมืองเมืองดีกะเอี้ย แม่บัวเขียว เจ้า แม่ห้อยเงิน โอ้ ดอยสะเก็ด เมืองโตเตื้อ มันก็วางข้างบอกที่เจ้าเอง จะบ่ได้รู้เจ้า แต่กะ เจ้า โอ้ เจ้า ขอบคุณแม่บัวเขียวหลายๆ เด้อ ทำกล้อง ตุลุงปันม่วนเนาะ ทำตุลุงตุ้ย เจ้า ถ้าตุลุงบุญปัน ทำกล้องเปิ้นม่วนดี ทำกล้องเปิ้นม่วนดีเนาะ เจ้า ผู้ก็เอามาเตะแถมนะ สาธุ เอาเฮ็ดแต่อีก่อนเนาะ ศรัทธาเด้อ ก็เดี๋ยวโทรมาแถม ก็พักหยัง ก็ขอบคุณคืนปอดมไว้กันเด้อ คืนปอดม บ้านทุ่งเรดิโอ ขอบคุณปอดมหลายๆเด้อ คืนบ้านทุ่งเรดิโอ ตอนนี้ตุลุงก็จะพักหยังให้กำหนึ่งเกิน กินน้ำกินหนอง ก็เดี๋ยวมาปะกันรอบสองเด้อ ศรัทธาเด้อ รอบสองนี่เฮาก็มาฟังกันแถม ก็เดี๋ยว เก่าย่อเนี่ย มันหยังผ่อง มาอู้มาจา